Wangne moilante Merry Christmas salam ngaolan jaine tamnang. Teman-e tewuwapu Christmas teman shishaote peiyang ngohnang. Shaaji teman-a Advent hipak, Advent season me teman ngohnang. Jesu Khrista peilak te teman mongjang, teman jute yaha teme tanpu hipak ja ngohnang. Ünu hatüo hipak ümei jingne teman moilan-e Kahwangpa te minyongpu pha. History yampalan-e history yampu-a date sha memorize menglak jingne iman-e yeyam. Hüyangpoi history yampalan-e history yampu-a hatüo history mepu lesson iman-e shinge yahlak jingne iman hatüo yampu ngohnang. Tüokih-e teman-o Christmas wang hapangpo hatüo mopu-a, ite ahngpu hatüo nyi hipak hatüo date mepu khai sha yeji. Hüyangpoi hatüo Christmas kaiye teman-e ünyei ne Jesu Khrista jeng teman-e shemei she, shelu she shinglak hipak ümei ja ngohnang. Ünu nyishepa me hatüo hipak-a teman moilan jingne yo yo üyin te reflect ne mengyange, ünu renew ne menglak hipak ümei ja ngohnang. Kahwange kahtanyuha lingpu-a ilepu me lingyangki. I ngao jailak jingne she, i nying me yahlak jingne she iye lingyangki. Hüyangpoi kahtanyuha Kahwang ngao yejaipe ünu me yeyange, Kahwang mepu yangtaiyangki. Hüyangpoi Kahwang-a iman me yejaope min ngoya she aopu shepe yah-ang. Hüyangpoi imante ngao tamlak jingne she, imante nyüowe tamlak jingne she, imante iman-e tai ngao phalak jingne she, Kahwange hipalan taphei me ja she iye shonyangki. Hüyange hatüo hipalan shonpu me lakpu yeji. Hüyangpoi kümküm ne Kahwange i halom, i kenpu Jesu Khrista kahtoknyu te shonyangki. Kahtanyuha ünu me mah ngohpu hatüo yahlak jingne she Jesu Khrista kahtoknyu te peiyangki. Hangke Adam me üshei li, hükemu Khrista me üshei yintamlak jingne she Jesu Khrista kahtoknyu te peiyangki. Teman ünu lungsha mepu lan tamyange, yinyepu lamnyu haotamlak jingne she Jesu Khrista hatüo kahtoknyu te peiyangki. Hüpoi mapu kahtalan-e Jesu Khrista te pone yahpu hatüo ngenang. Ipunap ahngpa nok me nyam yekong, tüolei me kahtok me shepuyongpa hi ngoh she teman hem me teman lokpu ki. Aope Herod-e Jesu Khrista pupu ngao jaiyahpei, ine kema i üyong hongli ha shepu, i üyong mongmei ha shepu. Hüyangpoi itok me wanglam lampa, ipe sheyongpu hatüo Jesu Khrista, hatüo pupu hatüo jaiyange i mong yemei, yong mong-a tei. Hüyange tepu nahalan yo me Jesu Khrista-o min omya sheyange, Bethlehem hüyange Bethlehem neikonpu ngohpu nahalan, nongpeng nyi meipu nahalan tolak jingne ngaokeng phayangki, hüyange iman toyangki. Jesu Khrista peipu-a mok she peipu yeji. Hüyangpoi jin hangshin ne she, ite shem ngohyange i peipu ngohnang. Tüo jingne Jesu Khrista-a ipulan-e i hatüo ngao ngaoyangki. Numan-e ngeyangpu tüolan jingne hangshinne numan moimanpu, hangjingne numan-e ngeyangpu hatüo ngelak jingne she, mapu hipalan hüyange ahngpalan ngang hüyangpoi iman-e yenge ok. Hüyange numan hanghe jai, hatüo jailak jingne iman ngang hüyangpoi yejai ok. Hipalan hüyange ahngpalan mapu-e hatüo Messiah peilak iman-e shing ngoh. Hüyangpoi iman-e yengepoi iman lin taiyangki. Hüyangpoi Jesu Khrista hipakpu kahtalan-e yonge shaomeipalan ngohnang, yonge moimanpalan ngohnang. Iman-e Messiah iman-e ngeyangki. Hüyange iman-e Messiah lingpu toi üyong iman-e ngeyangki. Üne hatüo sha yeji, hüyangpoi iman-e Jesu Khrista me Kahwang sheta kaihaowe iman-e ngeyangki. Pungao mei John me Jesu Khrista hatüo iyangki. Üyone tao ngeyangki, i-o Üpa-o ngeyangki she. Üpa tao me, hüyange tao Üpa me she Jesu hatüo ngao iyangki. Tüokih-e, iman-e Jesu Khrista me Kahwang sheta, Kahwang nyoi ngoh, Kahwang ünang iman-e ngeyangki. Iman-e shaomeipalan, moimanpalan ngohnang. Hüyangpoi mapu kahtalan-e Jesu Khrista te üting yelakpu hatüo ngenang. Üne-o Jesu Khrista te accept yemengpu teman-e hatüo ngenang. Ünyene Phariseelan, hüyange ngaokeng nyüopalan, ngengpa üjinglan, iman-o Jesu Khrista Messiah peipu tanpalan ngohnang. Aopu peilak-e no, aopu peilak-e no she tanpalan ngohnang. Hüyangpoi aopu Jesu Khrista iman-e tanpu hatüo Messiah iman tangte aopu pei aopu, iman hatüo yahpu iman-e lenne taiyangki. Iman-e Jesu Khrista te oppose ne mengyange, üne-o kahtalan-e law impose ne menge, kemante iman-e Jesu Khrista yahpu lenne taiyangki. Shaaji Christmas teman shisha te-o peinang. Üne mapu kahtalan hatüo Christmas jingne she teme tapu hatüo ngenang. Lame lame yoinok me, chingyang me, colony me decoration temyange yong shime yamapu teman hatüo ngenang. Üne hat me mapu kahtalan Christmas jingne she toinan sakyange, hüyange hinghao gift sakyange mapu kahtalan kemme yongpu teman hatüo ngenang. Hüyangpoi teman hatüolan me busy-e ngohwante teman-e Jesu Khrista peyun mengkema hatüo Christmas te jajing jane hei menglak. Decoration te mongphawante, gathering shepe shayange lokkelelak hatüo sha te mongphawante, hayinglak hatüo te mongphawante, oileng te hatüo te mongphawante, teman-e Jesu Khrista pa hi teman-e peyun mengkema hatüo Christmas me teman jingne moiman yenang külak. Tüokhei Christmas jingne teman-e kahtoknyu shime yamapu, kahtoknyu oilengpu me teman-e teme tapu pei jamshe teman üyin-o teman mongjang, teman juteih, teman yaha me teme ta teman ngohlak yang. Teman mongjang-a Jesu Khrista jingne teman-e nyujing phalak yang. Hüma nakshih üjingne nang jingne ütingpa Christmas ne mengkelak. Hüyange üjingne nang jingne moimanpu Christmas ne mengkelak. Hatüo ngaolan kaiye Kahwange teman moilante moiman pha.